Come with me as I run the newest parkrun route in the world. Anns a' Ghàidhlig. Seo Slighe Fallaineachd FeldyRoo, dìreach taobh a-muigh Obar Pheallaidh. 'S e raon golf a tha seo ach cha deach a chleachdadh airson golf airson bliadhnaichean a-nise. Ma dh'fhaoidte gum faic thu beaveran. 1 chilemeatair. Lorg mi paidhir speuclairean. 'S e carthannas ann am FeldyRoo a chaidh a chur air dòigh aig àm a' choronabhìorais gus biadh a thoirt do dhaoine mun cuairt air an sgìre. An dèidh làimh cho-dhùin iad slighe a chruthachadh an seo airson coiseachd, ruith, rud sam bith mar sin. 'S tha na sanasan seo ann gu sealltainn dhut càit am bu chòir dhut a dhol. Hello. Hello. 2 chilemeatair. Beaveran. Sin far a bheil iad a' fuireach. Tha mi a' faighinn sealladh air na beanntan agus sneachd orra, Beinn Labhair air mo bheulaibh. As t-samhradh nuair a tha an t-àite fo bhlàth, tha e dìreach àlainn. 3 cilemeatair. Beaveran. Fo do chois tha measgachadh de ghrabhail. 4 cilemeatair. Tòrr dhen seo, stuth plastaig a tha air bogadh sìos thairis air còrr is bliadhna is tha feur a' fàs troimhe. Chan eil e ro dhona a ruith air. Agus tha drochaid no dhà ann. Mar as trice, cha tig na beaveran a-mach ach tràth sa mhadainn agus aig ciaradh an fheasgair. So sin a' ciallachadh, chan eil mi a' smaoineachadh gum faic thu gin air a' pharkrun. Tha e follaiseach gu leòr nach eil mi ga ruith mar phàirt de thachartas parkrun. Bha sin air an 12na den Ghiblean, agus a-nise, a h-uile Disathairne aig leth-uair an dèidh 9. Air an lap mu dheireadh, bidh sinn dheth dhan làimh chlì agus crìochnaich mar an dealanach, mar pheilear. Boom! Sin agad e, parkrun FeldyRoo, agus ma tha neart air fhàgail agaibh an dèidh làimh, tha aon dùbhlan eile agam dhuibh.